Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, ya lvbán taqkèní nø v́mmaq vnatshì nár lvbán tiq lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Ya lvbán rø vdù we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 7ciq kèní 9ciq, 3 tut 1ciq kèní 7ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 12ciq kèní 19ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 1ciq kèní 11ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, mòngkà tiqciq taq Adam nvng Ewa níí nø Gvray svng í v́m mvdaq wa dvká mò we nv̀mcì lùng svng røpmá mò tvrà yv́ng lúnshìe. Mòngkà níciq Roma 5 tut 12ciq kèní 19ciq vdùng taq nø Yesu Kristu a ngí cv́n dvgø mò lùng í vsvng shvngbe nø døngman lún nø gø̀nshaq chutchv́ng lùng lún bǿà. Vsvng mvme nø døngman vsvng rì í lúnge. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 1ciq kèní 11ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesu nø rvgaq mvgùng móng ø 40 ni v́mmaq vnatshì nø vjú røtshì sórí dvrá shvdøkshì dvgvp Sataní dvløt we vhǿ mò tvrà yv́ng lúnshìe. Yesu dvløt vhǿ mò we. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu dvløt vhǿ mò tvrà taq vshø̀m dang v̄l lùng svng Màtí, Marko nvng Luka dvbùshv̀ng mòngkà taq vrū yà ngà dang yv́ng lúnshìe. Yesu nø tìløp zíshú Yohan baptisma wàr taqkèní tìløp vtōshì bǿì mèpvng rvgaq mvgùng móng svng di nø v́mmaq vnatshì weí 40 ni døp vjú røtshì nø v̄l yà ngì. Wedvgvp ang taq ø shagóng nònggùng kungwà vnǿn nø yøm lú ngì. Vkvt dø í we rvtø̀ taq Satan pè nø tuq lú ngì nø vshø̀m dang taqkèní Yesu kaq dvløt nòe. We vshø̀m dang nø tiq taq nà nø Gvray angcè pè èí kvtkèní nø lóng yarì svng zidòng laqí lùng dø dèká mò wa shǿn dvzá ròe. Vní taq shanshér tø̀ng nø zùngmuq yv́ng shvriq mò dá ngì nà nø Gvray angcè pè èí kvtkèní nø pv̀ng kaq dègupshì wa dvzá ròe. Vshø̀m taq nà køt èngǿmshì nø ngà svng ènoq ngà kvtkèní nø yarì shvngbe nø ngàí nà svng zílv́m íe wa noq dvzá ròe. Vrá nø Satan pèí nø Yesu kaq ang svrí bá lùng svng bá lúnlv́m dvpvt angò vmíng vkv́ng jórnònggùn lùng svng lv́ng dvzá ròe. Vrá nø Gvray svng í kupga lùng svng vløt lúnlv́m dvpvt dvløt nòe. Móng døngtáng móng dv̀nrì í dv́ngte nvng werì ngór dvgùng svng shvyā ngò sórí nà køt èngǿmshì nø ngà svng ènoq ngà wa a lòe. Wekvt Yesu vtv́nshì yà ngì kàrì nø vsvng nø zidòng kèní wa cúnshì we mø̀í, Gvray nònggøp kèní būng we mòngkà kà vrv̀m kèní mv̀ng cúnshì lún we íe wa nø vrūshaq íe a lòe. Nàò Gvray kaq nàí vløt lúnlv́m mø̀í wa nø gø vrūshaq íe a lòe. Nàò Gvray kaq svng wa nàí noqngøm ràe wa nø gø vrūshaq íe wa vtv́nshì ke. Wela ngí Satan pè nø ang yv́ng kèní yelshìá mì nø jo lún bøà. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, yadang svng dvda mì taq sórí bashà rì shvrú ngì tvrà v̄le. Tiq taq dugv̀m zø̀ bawa v̄l mvyøqìe shvrú ngìe. Vní taq dvgùng gùngshv̀nglv́m lùng svng shvrú ngìe. Vshø̀m taq dvgùng vyā taqkèní byolv́m lùng svng shvrú ngìe. Yarì íe. Vrá nø nøngmaq cúnshaqì we lvpat taq dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì vhǿmshì lung dvgvp v́mlv́m aqlv́m lv́nglv́m wálv́m jàgø̀msùng angpv̀npv̀n taqkèní vtù vrè dvløt v̄l sháòe. Vkvt dø vhǿmshì ra dvgvp Vkàngpè Yesu vtv́nshì yà ngì padø Vkàngpè kaq svng vlǿmshì nø kv́mnøt ní vtv́nshì lúnlv́m kv́mnøt shvdøng shvngángshì nø shvkse wáshì lúnlv́m gvzà vchaknge. Vmv́ng sháò we v́mlv́m aqlv́m jàgv̀msùng rìí ring nø vpǿ we døngman we angdeò kv́mnøt tvrà svng màtvlē v́mlv́m rvt shvngøt dètúì we dèká mì we mòngkà lvpat mvshǿr gø íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng mòngkà taq Adam nvng Ewa nø Gvray Gvsvng í øpkv́ng we dvkv́mkà lùng svng mvcà nò. Angníò shagóng nøt shvrúng lùng svng wa cúnshì rvt mvrà wà bǿà. Vkangpe Yesuí nø Gvray kà svng cv́n dvgø mò weí, vsvng rì kaq svng chutchv́ng weí døngman dvzv́r bǿì. Satanò dvløt lùng svng jólún bǿà. Dvløt gvzv̀m lùng nø vløt we tiq lùng gø íe. Angdèò cúnshì lvpat, angdèò ang dvjà kadø bø̀n lùng svng shá lúnlv́m rvt dvdvm vshat dvzv́r dang gø íe. Yalòng v́mmaq vnatshì rvtø̀ taq nøngmaq kaq svng vjú røtshìlv́m, v́mmaq vnatshì weí cúnshì nø dvshá zabø̀nlì rì, mvré zabø̀nlì rì, tvnùng taqsórí pvlacè nònggùng kùngà jejú ìshøtrì svng vtoshì dvzv́re. Vpǿì we vpèmènvm chv́ngmaq, Vkangpe Yesu nø Satanò bv̀nlì í we dvløt gvzv̀m lùng svng jòrá mì nø nøngmaq kaq svng chut èchv́ng bǿshà. Ang taqø jórnònggùn pùngbv̀ng nvng jórdvgùng gùngshv̀ng lùng nø dvciq lvpat døngv̀ngá mì. Nøngmaq lvpat taq gø Satanò dvløt gvzv̀m lùng vhǿmshì ra dvgvp jólúnlv́m cúnshì we Gvray mòngkà svng dvdvm vjá ngì taqsórí kv́mnøt pvlacè nònggùng kùngà lushì laq lú ni shvngbe svng oqà.